दनौली गांव में पहुंच गया हूँ। अड़े एक ताऊ मिले है यू चमारा में, और इसकी 90 की उम्र है। इसको सारा पता है भाई, थारा गांव में कुण कुण थे, कुण कुण थे। हाँ ताऊ, के नाम है तेरा? बलदेवा। किसका है तू? रामनाथ का। कौन सी जात है तेरी? चमार। अच्छा, अच्छा, कितनी उम्र होगी तेरी? 90 साल। अच्छा, उरा अपना गांव में रांगड़ राजपूत रहे करदे, तो जाणा उनती? जानू। के के नाम थे उनके? अरशद। मामली, हाँ। नाजू, हाँ। जफरू, हाँ। मुंता, हाँ। खानू, हाँ। सपिया, हाँ। और गुंगा, हाँ। और जूसा। हाँ। इतना के नाम याद है। कितने घर थे उनके? घर तो थोड़े थे, पर वो कई कई कट्ठे थे नी सारे। अच्छा, कट्ठे थे, ज्वाइंट परिवार थे। हाँ। हाँ, कई भाइयां के। एक के गेट एक था, कमरे नू थे चुगरदा। अच्छा, हो, हाँ। आओ बगड़ में, आंगन में कह ले न्यू। हाँ। हाँ, हवेली बंदो, हाँ, अच्छा। आगे हवेली थी। किसकी हवेली थी? यासीन की, अब्दुल की, और मामली की, और मुंतेर की, कई घरां की थी फैमिली। अच्छा, अच्छा, अच्छा। तीन हवेली थी। कितनी हवेली थी? हवेली तो एक ही थी चुगरदे की। अच्छा। कमरे न्यारे न्यारे थे। अच्छा। वो हवेली रह रही हैं इब? ना, कोई नहीं रह रही, सब फोड़ फाड़ के। किसने फोड़ दी? इन सरदारा ने। कौन से सरदार है? ये क्या बताऊं मैं, उनके नाम नहीं जानता। नहीं, कड़े ता है सरदार? हैं? कड़े ता है ये सरदार? ये पाकिस्तान का है। अच्छा, पाकिस्तान ता आए के बस गए उनमें सरदार। उनका जमीन भी थी रांगड़ मुसलमाना के? जमीन क्यों नहीं थी? वहाँ उनकी जमीन ही ना नहीं मिल रही। कितने की जमीन थी उन पे? काबल जमीन थी उनकी। टोटे में थे कि बसदे खांदे थे? नहीं, बसदे खांदे थे, टोटे में क्यों थे? ये टोटे में है, ये। वो तो रुपये बरता करदे गरीबां ते, ब्याह ठाया करदे, ये एक ठन्नी नहीं दे। नाज नूज उन पे कुछ बिछाई बिछोई लागे करदे, खाण पीण का था कुछ उन पे? सब कुछ सौदा था उन पे। अच्छा। हाँ। ये तो तकड़े थे। और? तकड़े थे फिर वो? तकड़े, घी दूध की कोई कमी नहीं थी, कहीं की भी। अच्छा, मैस डांगर सारे राखे सब करते। पतनाले में घी चला दिया, धूमन लगे, पाछा लग रहे। अच्छा, पतनाले में घी चला दिया था हाँ, इतना। हाँ। तो शादी ब्याह भी तकड़े करे करते। और? पतनाले में नहीं चल रहे, पतनाले में धूम। तो उनमें कोई नंबरदार वगैरह भी था, कोई बुजुर्ग उनमें? नंबरदार नहीं, इनमें कोनी था कोई नंबरदार। और नंबरदारी किसकी थी? डोगरा में थी, अच्छा। दूसरा में। डोगर कौण थे? मुसलमान थे? वे भी मुसलमान थे, जात दो थी। अच्छा। डोगर और, अच्छा, रांगड़। अच्छा, दो थे। हाँ। वो डोगर भी चले गए थे? वे भी, हाँ, मुसलमान थे, वे भी। उन पे भी जमीन थी डोगरा पे? जमीन थी। इनतें ज्यादा थी? ये तकड़े थे कि वे तकड़े थे? ये तकड़े थे। ये तकड़े थे। अच्छा, इब कोई निशानी, कोई कुआ, जोहड़, थाई, दरवाजा, मंदिर, परस? सब मूंद दिए, कोई जोहड़। उस टाइम की निशानी कोई नहीं बच रही? वह जोहड़ है, वो भी खाली है पड़्या, उसमें भी थोड़ा पाणी है। यू रही। और जोहड़ जाहड़ कुएं कावे सब मूंद। ताऊ, तेरा कौन सा गाम है? दनौली। दनौली की तहसील कौन सी थी थारी? कैथल है। कैथल, फिर? कैथल पाछे कौन सी तहसील होई? असंध। असंध हो गई, अच्छा। ये असंध है। अच्छा, फिर असंध ते पहला सफीदों भी हुई थी? हाँ। सफीदों भी हुई थी। फिर सफीदों, पर थोड़े दिन रही। इब असंध। नहीं, वो न्यू कहा था ना, शराफत, अरशद आळा छोरा, बोल्या, "म्हारी तो थनेसर तहसील थी।" ना, ना, ना। उसका गलती लागी। अच्छा, अच्छा। हाँ। चलो, उनके बूढ़े ने बताई होगी, उसके सुनी गलती ना, ना, हुई। जिब बूढ़े, जिब वो कैथल थी तहसील। अच्छा, अच्छा, अच्छा। कैथल। अच्छा, जब कैथल तहसील थी। गैस बदली ना, गैस बदल, पहला कैथल थी। अच्छा, अच्छा। फिर तन्ने तो जवानी में खूब डंगर चराए हैं, भी खूब खेती भी करी है। और? इतनी साल हो गए, फिर उनके गया पाछे फिर ये सरदार आ गए उरे। हाँ। अच्छा, अच्छा। इनका कैसा रुतबा है? इनका कुछ नहीं। उनते अच्छे कोनी है। ना, ना। और? वे तो पकस करया करदे आदमी की। अच्छा। इन्हें पकस का नहीं बेरा। और? वे मेर करया करदे। अच्छा। ये हमारा माणस है। और ये? इन्हें कोई मेर नहीं। ऊं तो अपने सिख और हिंदू एक से हुए और वे मुसलमान थे, फिर भी वे अच्छे थे, ये कोनी इतने। वो नर कदर ते आदमी की इन्हें कोनी है। ये तो उसने जो चुगल है नी, कै बड़ा बंदा सी कुड़ी जावा। लुच्चे ने तो ये समझे। अच्छा। शराफत आदमी की कोई है नी। अर वे शराफत ने समझा करदे, भाई माणस है यू। अच्छा। खानदान। अच्छा, अच्छा। हाँ। इनकी कदर को हमने नहीं। खूब बरते हैं। अच्छा, अच्छा। ब्याह शादी भी देखी उनकी, उनके कार बुहार भी देखे। थारा गांव में वो रोला तो नहीं होया होगा उनके गैल, या कोई और गांव वाळे आए हो, जाट जूट चढ़ के आए हो? ना, रोला कोनी हुआ। यो कौन सा गांव बताया था पड़ोस में थारा, जाटां का? मैं डरे थे मैं भी। कौन सा गांव था? दुपेड़ी। ये दुपेड़ी दुपाड़ी के आए हो, कोई मारण आले आए हो, धमकी देण, फिर ये क्यांते चले गए? ये चले गए, इनको हुक्म हो गया गवर्नमेंट का। अच्छा। भाई, खालिस्तान और पाकिस्तान थाम जाओ, वहाँ उड़ावेंगे। अच्छा, अच्छा। ऊं तो कोई भय नहीं था इनती। ना, इनका कोई माणस नहीं बिगड़ा। फिर ये दिन में गए कि रात में गए? दिन में उधर गए। क्या, कौन, पुलिस लेगी, मिलिट्री लेगी, कुकर? मिलिट्री लेगी थी भाई, चलो, गाड़ी, बळदां, अपना सामान जितना बचा लिया उतना लेगी। गाड़ियां में गए, बळदां में। कड़ै गए ये? ये फिर गए थे उरे गोंदर। गोंदर, अच्छा। गोंदर जनवाणे, उरै इनका जत्था, उरै तो फिर ये गए। अच्छा। फिर न्यू बेरा नी ये गाड्यां में गए अक रेलां में गए। उसके पाछे थामने कोई बेरा नहीं, कोई मुसलमान कड़े गए, कड़े नहीं। हाँ, कड़े किंघा को गए, कौन से कड़े गए? अर इब कड़े रहवे हैं, किसे का कोई बेरा नहीं। ना। ये मतलब में पाए असंध के भी देखना है, रोड़ के भी देखना है, अपना मकान है। ओड़ै तै, पाकिस्तान तै। पाकिस्तान तै परमट बना कर म्हारे उड़े तो ये सरदार भी देख कै आए आपणा। अच्छा। परमट को। अच्छा। हाँ। फिर वे नहीं आए? म्हारे गाम के नहीं आया कोई। अच्छा, इस बात का तो दुख ही रहेगा यो भाई, क्यांते नहीं आए बोहड़ के? बेरा नी उन्हें के निफरत आई। अच्छा, अच्छा। हाँ, गुस्से में कह रहे हैं तो ये बात तो, कि निफरत क्यांते आई, गुस्से में कहवे नी तो ये बात है। हैं? भाई, तने नफरत नी हो भाई, क्यांतै नी आए, ज्यांतै तने गुस्सा आया भाई, आणा तो चाहिए था जब, हाँ, यारी थी। जी, सारे गुआंडां के आए, म्हारे आले क्यों नहीं आए? हाँ। हमने के बुरा करा था उनका? हाँ, आणा चाहिए था उनती। चाल, कहूंगा मैं उनती, भाई, आओ तो कम ते कम, ताऊ याद करे थामने, सारे गुआंढी आ लिए थे, अर ना तो हमने न्यू बेरा कड़े बसे, कड़े गए, ना, के उनके एक आदमी बतावे था। हैं। अक भाई, थोड़े हेरा रहे हैं और बड़े बड़े तो गए मरे। अच्छा। एक लुहार है, वो बतावे था मन्ने। कौन सा लुहार है? कड़े का? वो ओड़े का था। पूरा आया था अपनी रिश्तेदारी में। अच्छा, पाकिस्तान ते आया था कोई उरे रिश्तेदारी में? हाँ, वो पाकिस्तान। नहीं, वो गया होया, वो लुहार उरे ते गया होया था, हाँ, पाकिस्तान। और उसने थोड़ी सी बात बताई थी। अच्छा, तने मिल गया था? हाँ। मैं कहण लगा, "म्हारे तो और सारे आ गए, हाँ, पूरे रोड़ में भी आए, असंध में भी आए, कई गामां में, म्हारे आले तो आए कोनी।" कहण लगा, "आंदे कोनी हैं, दूर है।" दूर कड़े है, कड़े बताए? दूर थे, और भी तो पाकिस्तान ते आए, ये भी तो जावें हैं, म्हारे दनौली के सरदार कई गए। चलो, उनते कहूंगा मैं, भाई, आणा तो चाहिए था, थामने याद करें, थारा गैल्यां रहे, सीरी रहे, साझी रहे, थारा गैल्यां कमाए, बुजुर्गां का बड़ा मान था। ठीक है, मख्ता तो आवे है भाई, आणा चाहिए था उनने। और हम तो ये जिक्र चाले नी, हम तो न्यू कहां सां भाई, उन बरगे कोनी। किसा था अरशद? 12 धड़ी पत्थर न्यू ठा दिया करदा। एक हाथ गैल्यां है? एक हाथ गैल। तीन बर, तीन बर ठाया करदा। 12 धड़ी पत्थर है? हाँ। अच्छा। हाँ। फिर तो तकड़ा ही था भई। तकड़ा, न्यू, और बड़ा तो मुंह था उसका। अरशद का? जवान है। जब अरशद का ब्याह हो रहा था, मन्ने उसकी बहू देखी, सारा कुछ देखा, ब्याह देखा। ले बोल। अरशद का बाबू कौन था? हैं? अरशद का बाबू? अरशद के बापू का नाम मेरे कधी कधी याद आवे। अच्छा, इसके चाचे ताऊ? अरशद का, ये तीन भाई थे। अच्छा। इसके बाप का, इसके दादे का नाम था बज्जू। बज्जू, अच्छा। हाँ। इसके, अरशद के बाप का बज्जू नां था, ले, थोड़े बज्जू, तक की बात। बज्जू, बज्जू, अच्छा। हाँ। और इसके भाई, अरशद के? हैं? अरशद के भाई या के? अरशद के भाई, बड़ा तो था मामली, और फिर न्याजू, और फिर अरशद, और फिर इसका भाई था शरीफ। एक का नाम जाणू, दूसरे का नाम मैं भूल गया, छोटे का। ये कोई फिर खेल, जब कुश्ती, घोळ, कोई कबड्डी कबड्डी भी खेले करदे, घोळ घाळ होया करदे थारा कि नहीं? इनकी कबड्डी खेल्या करते। कौन कौन? अरशद और खेल्या करते, मेरा ताऊ खेल्या करता। अच्छा, अच्छा। हाँ। गांव में चमासा में, तीज त्योहार पे खेले करते? फागण में, फागण में खेल्या करते। फागण में खेले करदे, हाँ, कबड्डी। इस चौक में। अच्छा, अच्छा। तो इनकी लुगाई भी फाग खेले करदी? ना। फाग नहीं खेले थी? पड़द्यां में रहा करें थी। अच्छा, पड़द्यां में रहती, राजपूतनी थी वे तो। और पड़द्यां में रहती। कौन बाहर खेतां में जावे थी? हाँ। मतलब नहीं। काम नहीं करे थी? हाँ। अच्छा। काम घर घर का, रोटी टूक का। बाहर नहीं जाती? हाँ। गाड्डा में, खेत में, बग्गी? हाँ, कोई मतलब नहीं, माणस रोटी ले जाया करदे। अच्छा, अच्छा। रोटी देण भी नी जाए थी खेत में? हाँ। अरे सही राजपूतनी थी फिर तो। के हो गया, कोई छोरी छारी चाली गई। अच्छा, और लड़की भग जा, लेकिन बहू नहीं गई। बहू नहीं जा। छोटी होई चाहे बड़ी होई। हाँ, हाँ, बड़ी हुई चाहे। खानदानी राजपूत थे। हाँ, पूरे एंडी, खानदान था तगड़ा। एंडी। अच्छा, अच्छा। ठीक है भाई, ताऊ अरशद सारी बात बता रहे हैं, तने उड़े भेजूंगा ये। जेठ भी आ जाता नी, अर छोटे भाई की बहू न्यू बैठ जाया करदी, कद नी दिखावे थी आपना। अच्छा, धरती में बैठ जाती तळै, खड़ी नहीं रहती। हाँ। बड़ा भाई तै भी। हाँ। और सुसरा ते? सुसरे ते भी बैठ लेती। मतलब इतनी इज्जत थी इनके। हाँ। और सुसरा, जेठ भी इज्जत करे करदा बहू की। और इज्जत न्यू करके, घर आ जाना। अच्छा। और जाकर बैठ जाना, वा फिर उसके घर वाली रोटी देंदी। बहू कोनी देती। अच्छा, जे घर वाली ना होंदी फेर के? घर वाली नहीं हो तो फिर छोरी होंदी या छोरा होंदा। बहू नी रोटी देती। बहू तो बैठी बैठी गाल कर न्यू कर देती, "ले दे।" तेरे दादा ने दे दे, तेरे बाप। शर्म थी उनका, इतनी शर्म थी। अच्छा, अच्छा। और आज तो कोई शर्म नहीं। ना, इब तो किसे के भी नी रही, इज्जत तो सारी समाजा में थी। अपने हिंदुआ में भी बूढ़े बडेरा की थी सारा इज्जत। लुगाई भी मन्ने देखी है, गाल में खड़ी हो जाए करदी, वो बूढ़ा आंदा तो खड़ी हो जाए करदी। एक कानी न्यू। एक कानी होके मुंह परा ने करके खड़ी हो जाए करदी, फिर जाए करदी, बूढ़ा जाए लंदा। इब तो किसे में भी नहीं रही, इब तो इज्जत कोनी रही, इब तो जादी आएगी। हाँ। याद हो गया? बस। ईब का ठीक है जमाना, पहला ठीक था? पहला ठीक था, ये बाला बेपर्द हो गया। अच्छा, अच्छा। हाँ। ये तेरे समझ में कोई नहीं बाला? ना, इज्जत नहीं। अच्छा। ऊं तो मौज है। ठाठ है सब क्यांहे के। हाँ। पाणी के भी, मशीन काम करे, माणस का भी जर बनियान दी, सारा कुछ तरिया का है, कदर नहीं रही। इंसान की। कदर नहीं रही। हाँ। अच्छा, अच्छा। सब सरल बात है दी बात। अच्छा, ऊं तो खान पीण ने ऊं तो मौज होगी, इज्जत आली बात नी रही, समाज गिर गया। समाज गिर गया, ऊं मौज है सब क्यांहे की। अच्छा, अच्छा, चलो ठीक है। तो शराफत भाई, ये मकान बने होए हैं, यहाँ हेली बता रहे है बूढ़ा, यहाँ थारी वो हेली होए करदी तीन। अब तो इन्होंने गिरा के आए, अपना मकान बना लिए है। ये गाल थी, ये चौक थी, देखो, ये एक, दो, तीन, चार, पांच गाल जावे है। यो सारी वह जगह है, यो किक्कर खड़ी है, यो आगे यो मकान है सरदारां का, यो हेली थी, यो सारा मैं घूम के आ गया। यो बारणा था। कड़ा था बारणा? हाँ? कड़ा था बारणा? पूरा। अच्छा, हेली का बारणा। हेली का बारणा उधर। अच्छा, हेली कड़ा थी? हाँ? हेली? पाँच छः। अरशद और की कड़ा थी? अरशद और की सारी उरे थी। अच्छा, अच्छा, सारियां की? सारियां की। कट्ठी हेली थी? या देख, नून तो भीतरी, नून वाली तो गुड्डे। नहीं, वो जिसका शीशा आली हेली कौन सी थी? शीशा आली हेली। तीन हेली थी जो है। तीन एक पे थी या। एक हेली थी। आज इतना ये है नहीं, ये है। अच्छा, ये अच्छा। कमरे थे। अच्छा, कमरे के आगे बरांडा था। अच्छा, अच्छा। तो गुड्डे देख ले कितना बिछा रहे। अच्छा, अच्छा, अच्छा। तो तेरा तो फिर आज, चल फिर, तेरा फिर उनका गेल कितने दिन वास्ता रह्या? 9 साल तो मेरा बाप रहा। अच्छा। और 9, 10, 11 महीने मैं रहा। तो पाली चल रहा इनका? हाँ। ठीक बंदे थे? बंदे ठीक। दिहाड़ी दिहूड़ी तनख्वाह ठीक दे दे करदे? बहुत ठीक है। अच्छा, अच्छा। फिर उरा का तो चौधरी थे वैं भी जमा। चौधरी? हाँ। उनकी बांधी बंधे थी, खोली खुले थी, उरा दपेड़ी जाटां की बस है। हाँ। उनका जापा भी बालक भी हो जाता, घी खांड उरा तै जा करता। अच्छा, जाटां का ब्योंत माड़ा था? हाँ, माड़ा था, इतने चौधरी थे। अच्छा, फ्री में दे दे करदे घी खांड, पुन लेखे? पुन लेखा भी दे देंगे, जो कुछ देवे थे, दे देंगे। हाँ, मतलब पुन लेखा करें थे, गरीब पे दया करें थे। गरीब पे दया करें थे। मतलब खानदानी रांगड़ थे जमा। हाँ। चलो, और कोई बात बता, इनकी रिश्तेदारी कड़े कड़े थी? भाई इनकी रिश्तेदारी दोआं का मन्ने पता है। छत पर चलेड़ी, यार, काछुआ है। अच्छा, अच्छा, दो गामा में थी। हाँ। काछुआ जिब इनकी रिश्तेदारी होई नी, इन्होंने गाना गाया था। आगे आगे नणदी चाली, पीछे नणदोइया, सरोता कहाँ भूल आए, प्यारे नणदोइया। कछुआ आले कछु खावां, हम खावां सरोता, आगे आगे नणदी चाली, पीछे नणदोइया, सरोता कहाँ भूल आए, प्यारे नणदोइया। अच्छा, यो गाना गाया था ब्याह में? हाँ, इन्हें गाना गाया था रांगड़ियां ने। किसके ब्याह में गाया था यो? यो सात छोरियां का ब्याह था इनका। अच्छा। एक दिन। एक दिन। अरे समझो ली मार बुरा घोड़ी कट जुड़ गया था। अच्छा, इतने तगड़े थे वैं। अच्छा, अच्छा। माड़े नहीं थे। अच्छा, अच्छा, अच्छा। हाँ। हाँ, ठीक है, फिर आज तो ना कुछ कहो। हाँ। उनके तो न्यू कहा था भाई बांधी बंधे, खोली खुले थी। और बांधी बंधा खोली खुला, मतलब न्यू था कि भाई फुल चाल रही थी उनकी। कोई गाड़ी चाल रही थी। हाँ, मतलब कोई तोड़ा नहीं था आई गई का। तोड़ा नी था, ना उनके आगे कोई बोल सके था। अच्छा, अच्छा, किसी की हिम्मत नहीं थी बोलने की। हाँ, आंडी आदमी थे। अच्छा, आंडी आदमी थे। ठीक है जी। हाँ। और के जाणो थाम उनका बारे में? ये उरे को उनके डांगर बंधा करदे। अच्छा, या उनकी डांगरां की जगह थी। हाँ। आज ये सरदारां की कोठी है सारी। हाँ। पाकिस्तान तै आए जो हैं। हाँ, हाँ। अच्छा, अच्छा, यो उनका था। देखो जरा भाई शराफत, उरा को डांगर बंधे करदे, पशु, पाछे वो उड़े हेली होए करदी, और या उरा तक सारी मोकली जमीन थी। राजे बतावे है ताऊ, न्यू कह राजे थे भाई, कोई तोड़ा नहीं था। पड़ोस का गांव है दपेड़ी जाटां का, उड़े जापे हो जे करदे तो लुगाइयां के घी, पीपे, गहने भी, वो अपना खान के चीनी, गुड़ सारा भेजे करदे। कई कई साल के गुड़ पड़े रहते। हैं? पड़छतियां में गुड़ पड़े रहते। कई कई साल के? और पड़छत्ती हुआ करी इनका है, अच्छा। दौड़ी। अच्छा। हाँ। तो उसमें पड़छतियां में गुड़ और गेहूं, चणे? नाज पड़े रहते। अच्छा, अच्छा, अच्छा। हाँ। तो फिर थारे किसे के जिस तरह कदे बिछाई लग जाती तो फिर इन पै लेन जान्दे होगे, देते थे दाने दूने? न्यू कह करां, न्यू कह आके, भाई किसी चीज ते तंग होनी, तंग ना होइयो, घर चली आइयो। अच्छा, अच्छा, अच्छा। हाँ, न्यू कह्या करदे, मन्ने तो। तो फिर बुलाऊं फिर इसने, छोरे ने उरे? हाँ, बुला दे। मिलेगा, यो बात करणा चाहवे तेरे तै, कर लेगा? कर लेगा बात, आ जाएगा जी सद के। अच्छा, अच्छा, चलो ठीक है तब।